Isaya muryango wa 16, mustari wa 1 hadi wa 13. Hirikani ana ng'ondzi here kodi kwa iye athawalaye yo ts'i, mbolani kula Sela, mukire na nyika muhaka murima wa asichana a Sayuni. Asichana a Moabu mandakala here unyama wa kubururuka-bururuka kurya na kurya kahi za vivuko zha Arinoni, here unyama udziwohondoswa vitsunjini mwao. Fuadheni, fuamuleni, fuhendeni vivurivuri zhenu vikale here usiku kuno ni mutsana. Afitseni aryahu marioingwa, musiathongee achimbizi. Ao at'u a Moabu marioingwa, aricheni makale hamwenga nanwi. Achingeni na mahadhui ehu, muhaka ao mahadhui ehu mariche kunonga-nonga na kuzhoga-zhogat'u, na mambole kahi za ts'i yehu. Na kihi cha endzi kindahendwa imara kwa mbazi, na mumwenga andakikelesira kwa uaminifu. Mut'u iye andambola kahi za nyumba ya Daudi, andahukumu kwa hachi na andakala na kuhenda garigo karakara. Fudzasikira kuhusu kudzionya kwa Moabu, fudzasikira kukala anadzionya sana. Kuko kudzikut'ula kwa kwakwe, k'oro za kwakwe na kuringa kwa kwakwe ni kwa bule. Kwa ut'u uwo, Amoabu osi mandaririra ts'i yao, kila mut'u andarira kuiomboleza mikahe ya zabibu ya Kiri-Haresethi, mana mandapigwa sana. Kwani minda ya Heshiboni na mizabibu ya Sibuna k'aizhala kaheri. Vilongozi a mataifa madzaizhoga iyo mizabibu midzo sana, ambayo yafika hatha Jazeri, ikiwanda kwenda nyika, mitsaye ya bule ikienera hatha baharini. Kwa vizho ninarira here Jazeri, kwa ut'u wa mizabibu ya Sibuna. Ninabagarikwa ni matsozi kwa ut'u wenu, henwi midzi ya Heshiboni na Eleale, kwani njerejere za matunda na mavuno genu zidzaricha. Raha na njerejere vidzauswa kula kahi za minda izhalayo sana. K'ana mut'u aimbaye hedu kupiga njerejere, kwani kahi za minda ya mizabibu k'ana mut'u andiyekamula zabibu haho kikamulironi. Sauthi za furaha nidzazikomesha. Bai roho rangu na moyo wangu unairirira Moabu, na Kiri-Heresi dza viryahu mupigi wa kinubi aombolezazho. Kidza vindakala wakathi at'u a Moabu mandihombuka kwenda hat'u ha dzulu ha kumuabudira mulungu wao, mandakala manadzitsosha bule, mana k'avindaakola kit'u. Riro ndo neno arirorinena Bwana dzulu za Moabu ho kapindi. Ela vivi Bwana anaamba vivi, baada ya miaka mihahu dza here muhendi wa kazi adziyegerwa kandharasi, nguma ya Moabu na at'ue anji mandakomeshwa, na ao mandiosala mandakala ni achache sana kidza anyonge.